مہاراز لالو، کریو بے پوش مالو، لالو، مالو۔ یاد تھاو، یاد تھاو، گۄشتاب صٲب، یاد تھاو۔ یاد تھاو، یاد تھاو، گۄشتاب صٲب، یاد تھاو۔ ووٹ کس؟ گۄشتاب صٲبس، بیٚیہِ کس؟ ووٹ کس؟ گۄشتاب صٲبس، بیٚیہِ کس؟ دوستو، رفیٖقو، شفیٖقو، سٲری بِہِو شانتی سان۔ وۄنۍ یی تۄہہِ برونٛہہ کُن گۄشتاب صٲب، یہِ کَریو تۄہہِ سارنِیَن تقریٖر۔ بِہِو شانتی سان سٲری۔ سٲری تھٲیِو شانتی، شانتی، شانتی۔ بایو تہٕ بیٚنیو، ماجو تہٕ زَنیو، دوستو تہٕ رفیٖقو، دُشمنو تہٕ شفیٖقو، ہمسایو تہٕ رِشتہٕ دارو، مُلٲزمو تہٕ زٔمیٖندارو، مالدارو تہٕ أمیٖرو، شِکس لدو تہٕ غریٖبو، بُڈو تہٕ بُجو، گورٮ۪و تہٕ پُجو، دُکاندارو تہٕ کاندرو، سایکل کھارو تہٕ داندرو، سٹوڈنٹو تہٕ سٹوڈنٹیو، میانیو ڈولو تہٕ ڈوٗنیو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام، گۄشتاب صٲب۔ ہیٚرِ کیٛاہ؟ گۄشتاب صٲب۔ بۄنہٕ کیٛاہ؟ گۄشتاب صٲب۔ دٔچھِنۍ کیٛاہ؟ گۄشتاب صٲب۔ کھووٕرۍ کیٛاہ؟ گۄشتاب صٲب۔ برٛونٛہہ کَنہِ کیٛاہ؟ گۄشتاب صٲب۔ پٔتۍ کِنۍ کیٛاہ؟ گۄشتاب صٲب۔ جو ہم سے ٹکرائیں گے، پانچ پانچ ہو جائیں گے۔ جیتے گا بھائی، جیتے گا۔ جیتے گا بھائی، جیتے گا۔ جیتے گا بھائی، جیتے گا۔ پٔتمٮ۪ن شٮ۪ن رٮ۪تن لوٚگُس بہٕ آوُر گرِ تِلہٕ گۄگُل لوننس سۭتۍ۔ تَوے ہیوٚک نہٕ مےٚ تۄہہِ سۭتۍ تنہٕ پٮ۪ٹھ مُلاقات کٔرِتھ کینٛہہ۔ آز آو مےٚ موقعہٕ تۄہہِ سارنِین لُکن سمکھنُک۔ تُہۍ سٲری کٔرۍزیو مےٚ بھرپوٗر سپورٹ۔ ویر ویر سیٹ کس۔ ویر کس۔ گۄشتاب صٲب قدم بڑھاؤ، ہم تمہارے ساتھ ہیں۔ گۄشتاب صٲب قدم بڑھاؤ، ہم تمہارے ساتھ ہیں۔ پتہٕ روٗدۍ تُہنٛدۍ مُطالبہٕ، میٲنۍ کٲم گٔیہِ تِم پوٗرٕ کرٕنۍ۔ اگر تُہنٛدِس گامس منٛز کانٛہہ تہِ خٲمی آسہِ، سۄ گٔے میٲنۍ کٲم بڑاوٕنۍ، میون مطلب چھُ دوٗر کرٕنۍ۔ جیتے گا بھائی، جیتے گا۔ جیتے گا بھائی، جیتے گا۔ یِم تۄہہِ گامس منٛز پینڈنگ کامہِ چھَو، تِم کَرٕ بہٕ پوٗرٕ۔ تُہۍ دِیِو مےٚ ووٹ، بہٕ دِمو تۄہہِ اوٹ۔ سُہ پَتہٕ مکایہِ اوٹ ٲسۍتَن یا توٚملہٕ اوٹ ٲسۍتَن یا پَتہٕ کٕنکہٕ اوٹ ٲسۍتَن۔ گۄشتاب صٲب قدم بڑھاؤ، ہم تمہارے ساتھ ہیں۔ گۄشتاب صٲب قدم بڑھاؤ، ہم تمہارے ساتھ ہیں۔ جیتے گا بھائی، جیتے گا۔ ماجو، بیٚنیو، بُزرگو، دوستو، یُتھُے تُہۍ مےٚ زینرٲیِو، شیٚیہِ ریٚتۍ وٕچھِو تُہۍ، یَتھ گامَس منٛز گژھِ نہٕ کٕہٕنۍ مکان آسُن۔ یِم آسَن مےٚ سٲری نیست نابوٗد کرنٲومٕتۍ۔ اگر ہسا تُہۍ وۄنۍ میون دُشمن ٹھوٗل صٲب زینرٲیوُن، یُس ہسا اوترٕ یور اوس آمُت تقریٖر کرنہِ، سُہ چھُنہٕ وعدٕ کران پوٗرٕ کینٛہہ، سُہ گوٚو ٹرباز، تَوے پیوس ناو ٹھوٗلہٕ باز۔ گۄشتاب صٲب، مےٚ چھِ سوال اکھ، میون سوال بوٗزِو۔ کر سا، کر سا سوال۔ وٕنیُک تام آے واریاہ منسٹر یور، تِمو دیُت صرف اَسہِ باشن ییٚتہِ، راشن دیُتُکھ نہٕ زٕہٕنۍ۔ تُہۍ کیٛاہ دِیِو اَسہِ؟ سٮ۪ٹھاہ خۄش گوٚوُس بہٕ، ییٚمۍ میٲنۍ نوجوانن کوٚر مےٚ ییٚتُس سوال راشن گاٹھس مُتعلق۔ اگر ہسا میٲنۍ حکوٗمت آیہِ، اوٚتانۍ اگر راشن گاٹھن پٮ۪ٹھ صاف توٚمُل اوس یِوان، صاف اوٹ اوس یِوان، یُتھُے میٲنۍ حکوٗمت یی، یِمن راشن گاٹھن پٮ۪ٹھ واتہِ کَنہِ دار توٚمُل، کَنہِ دار اوٹ، تُہٕنٛدۍ دَنٛد گژھن پیٚنۍ ؤسِتھ۔ گۄشتاب صٲب قدم بڑھاؤ، ہم تمہارے ساتھ ہیں۔ گۄشتاب صٲب قدم بڑھاؤ، ہم تمہارے ساتھ ہیں۔ پتہٕ گٔے بجلی، بجلی وٕچھِو نہٕ تُہۍ خوابس منٛز۔ یہِ چھُ میون وعدٕ تۄہہِ سارنِین سۭتۍ۔ پتہٕ گٔے یِم یتھ گامس منٛز گورمنٹ مُلٲزِم آسن، چاہے ایجوکیشنس منٛز ٲسِن، ہیلتھس منٛز ٲسِن، میٲنۍ کٲم گٔے تِم سٲری کٔڑِتھ ژھٕنٕنۍ۔ تِمن جاین لاگکھ بہٕ ییٚمے گامٕکۍ ان پڑھ، بے روزگار مُلٲزِم۔ گۄشتاب صٲب قدم بڑھاؤ، ہم تمہارے ساتھ ہیں۔ پتھ روٗد یہِ سُلہٕ کاک، ییٚمۍ بہٕ یور دعوت کٔرِتھ چھُنس اوٚنمُت۔ أمۍ چھُ میانہِ باپتھ واریاہ نعمژٕ رنِمژٕ۔ ویسے چھُس نہٕ بہٕ زیادٕ پہمتھ کھٮ۪وان کینٛہہ، کۄکر لنٛگ 10، 20، بِریانی پلیٹ 10، 30، بطخ پوٗتۍ 5، 10۔ اَمہِ علاوٕ چھُ أمۍ بیٚیہِ تہِ واریاہ کینٛہہ روٚنمُت، مثلاً چِکن، چِکن ٹِکا، چِکن رول، کباب، کباب کانتی، مٹن، بیٚیہِ تہِ موٚدُر موٚدُر پلاو۔ مےٚ چھُنہٕ یہِ چندٕ گژھان خرٕچ کینٛہہ، یہِ سورُے خرچہٕ چھُ نیران تہنٛدِوٕے چندو منٛز۔ جھکنے والا، جھکنے والا، بکنے والا، بکنے والا، جھکنے والا۔ مےٚ بنیٛاو یِہُس واریاہ تِلہٕ گۄگُل تہٕ تیٖل تہِ درٛاوُس واریاہ۔ تِتھَے پٲٹھۍ کَڑو بہٕ تۄہہِ تہِ تیٖل، یِتھ پٲٹھۍ مےٚ اَتھ تِلہٕ گۄگلَس تیٖل کوٚڑ۔ ماجو، بیٚنیو، نوجوانو تہٕ نوجوانیو، تۄہہِ دِتوٕ مےٚ وُمرِ میٚژِ نوٗن، ٲلہٕ، تیٖل، کھنٛڈ، لیٚدٕر تہٕ بیٚیہِ مرژٕوانٛگُن۔ وۄنۍ چھُسو بہٕ آز ہلم دٲرِتھ آمُت، مےٚ ترٛٲیزیو ووٹ۔ اگر ہسا تُہۍ مےٚ ووٹ ترٛٲیِو، بہٕ ہسا کَرٕ تُہٕنٛز خدمت۔ بہٕ چَمو وٲنٛسہِ تہٕ وُمرِ کھۄر چھٔلِتھ۔ ہرگاہ اگر نہٕ تۄہہِ مےٚ ووٹ ترٛووُ کینٛہہ، اَکھ دَگناوو نالہٕ نَکھ، کَمبَر پھٕٹراوناوو، یاد تھاوو، پَتہٕ وٕچھوا بِجلی، سُہ گژھیو گژھُن اَکھِ کِنۍ تہِ اَچھِ دَن، پَتہٕ کھیٚوا بَتہٕ، سُہ تہِ ٲسِو ٹی وی وٕچھان، اَچھِ دَن گژھیو گژھٕنۍ، 1950 گژھیو یاد پیوٚن، شمعس تل گژھیو بَتہٕ پیوٚن کھیوٚن۔ جیتے گا بھائی، جیتے گا۔ گۄشتاب صٲب جیتے گا۔ جیتے گا بھائی، جیتے گا۔ گۄشتاب صٲب جیتے گا۔ بیٚیہِ کرو بہٕ تۄہہِ یُتھ بد دُعا، کُنہِ گژھیو نہٕ روزُن تخت تہٕ تاج، زیور تہٕ کتریو لیٚجہِ۔ ادٕ تلہٕ پٔتۍ داغ کرناوو، یاد تھٲیزیو۔ ہتا دِیِو نارٕ، ہو۔ جھکنے والا، جھکنے والا، جھکنے والا۔ اچھا، بِہِو تیٚلہِ، دِیِو مےٚ اِجازت، مےٚ چھُ باقین گامن تہِ گژھُن۔ البتہ میون چُناو نشان چھُ گۄشتاب۔ اتھ بٔرۍزیو لول، اللہ تعالیٰ کرٮ۪و تُہُنٛد بستر گول۔ جیتے گا بھائی، جیتے گا۔ گۄشتاب صٲب جیتے گا۔ جیتے گا بھائی، جیتے گا۔ گۄشتاب صٲب جیتے گا۔ بیروا پانے سنبھال کو، صاحب ایم ایل اے جانو۔ ژےٚ چھِیو بنڈگام تبلیغ، تتہِ چھی سورُے پبلک۔ ژےٚ چھِیو سرہر تبلیغ، تتہِ چھی سورُے پبلک۔ پبلکس